अरे, थारा भाई ने 1,50,000 रुपया को आईफोन 14 मैक्स ले लियो है। हाँ, 1,50,000 रुपया को। थारे विश्वास नी हो रियो है? रुक, थारा घरे ही आ रियो आज मैं। हाँ, आज ही आ रियो है वो थारा घरे। जितेन भाई, गाड़ी बढ़ाओ, गाड़ी बढ़ाओ। ओ भाई, तू क्यों भाग रियो? इनंग आ, इनंग आ। हाँ भैया हुन। तू या बता, यो मोबाइल केने चोरी करियो? भैया, यो मोबाइल तो तमने चुरायो है। तो फिर या बता, भागेगो कोण अब? भैया, म्हारे तो एमे सूझ नी पड़े है। अब म्हारे तो इतनी ही मालूम है कि कोई चोरी करे है तो भागनो पड़े है। अब तम नी भाग्या तो मैं भाग लियो। अरे पागल, जब मोबाइल हमने चुरायो है तो हम भागांगा, तू थोड़ी भागेगो। अरे भैया, म्हारे तो जीवन में पहली बार मोबाइल चोरी हुओ है। अब म्हारे कई मालूम कि कौन भागे है पहला। अरे जितेन भाई, बेचारा को पहली बार मोबाइल चोरी होयो यार, ओके कई मालूम अब। अच्छा, तो सुन ले रे भाई, जो पहला चोरी करे है नी, वो भगे, ओका बाद थारी इच्छा, तू ओके पकड़वा का सारे पाछे दौड़ बने। अच्छा भैया हुन, तम या गाड़ी यहीं छोड़ के फिर भागोगा? अरे नी रे, जब हम गाड़ी लाया है तो गाड़ी पे भगांगा, पैदल क्यों भगांगा? अच्छा भैया हुन, मतलब तम गाड़ी पे यूं चढ़ के फिर भागोगा? क्यों रे अजय, यो पागल आगल तो नी है? अरे दादा, हम गाड़ी लेके भगांगा। अरे यार भैया हुन, कंफ्यूज मत करो यार, तम या बताओ कि तम मोबाइल लेके भागोगा कि या गाड़ी लेके भागोगा? अरे अजय, म्हारे तो असो लगे कि यो पागल है यार। यार जितेन भाई, अपन एके है नी, एक काऊ करके बता दां, जद एके सूझ पड़ेगी। उतरो। ये फंस गया सीएम। देख भाई, अब थारे सही साट समझ में आ जाएगी। अब तू असो करजे, या गाड़ी लेके वहाँ से आजे और हम यहाँ उबिया रहांगा यो मोबाइल लेके, और तू एके लेके भाग जाजे। हाओ भैया हुन। ले जाऊं गाड़ी उनंग? हाँ। तो आऊं भैया हुन? अरे हाँ, हाँ भाई, आजा, आजा। जितेन भाई, सही साट खड़ा हो जाओ, जाणे के अपन वीडियो कॉलिंग करता होय। हाँ, हाँ भाई, अरे थारा भाई हुन ने नी 1.5 लाख का मोबाइल पे हाथ मार दियो है। हाँ, अरे हाँ, हम दोई भाई ने हाथ मारियो है 1.5 लाख का मोबाइल पे। हाँ। लो भैया हुन, अब मैंने मोबाइल चुरा लियो है, अब कई करनो है? अरे भैया, कई की भी चोरी अगर तम करो नी, तो इतनी देर तक यहाँ उबनो नी है, नी तो पकड़ा जाए नी तो यहाँ भोत मारे। झट से भाग लेनो। अच्छा तो भैया हुन, भागूं अब मैं? हाँ, हाँ, जल्दी भाग। कई भी को जितेन भाई, अब एके समझ में आ गई होगी। हाँ यार। भले ही तम एसे पूछ लीजो। अच्छा। बस भाई, आजा, आजा। ए भाई, भाई, आजा। जितेन भाई, म्हारे असो लगे अपन एके कई समझा रहा था यार, यो अपने समझा गो। ए भाई। भाई। अरे भाग गो यार यो तो, पर यो कई फेंक्यो है ना यार। मालूम यार, देख तो सही। अरे जितेन भाई, म्हारे तो असो लगे यो सही में पागल है यार, ओका घर को एड्रेस दियो एमें तो। अरे तो देर क्यों लगा दादा, चलो ओका घरे चलां। जितेन भाई, एमें तो यहीं को एड्रेस है, प्लांट का पास को यार। हाँ? और वा खड़ी अपनी गाड़ी। जितेन भाई, गाड़ी तो अपनी सही सलामत है। ए भाई, बाहर निकल, कहाँ जाएगा हमसे बच के? अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? भैया, तम कसा आ गए यहाँ? तम तो मूतने भी नी दो यार चैन से। अरे बेटा, हम ठहरे चोर, तू हमसे कैसे बच पाएगा? और रही मूतने की बात, आज तो तेरे को मार मार के हगा देंगे। अरे हम तो थारे पागल समझ रिया था, पर तू तो सही में पागल हिट्यो है यार। तू थारा घर को एड्रेस तो वहीं छोड़ आयो थो, तो ऐसे आ गया हम यहाँ। अरे बेटा हुन, तम जिना स्कूल में पढ़ के निकले है नी, वो स्कूल ही म्हारो थो। और यो जो एड्रेस हैगो नी, यो मैं खुद जानबूझ के पटक के आयो थो। मैं वहाँ है नी, एकलिए पागल बन्यो थो, क्योंकि यो 1.5 लाख को मोबाइल मैंने आज ही लियो है। और कदी मैं म्हांई समझदारी दिखातो नी, तो तम म्हारे म्हांई मार पीट के इना मोबाइल के लेके भाग जाता। इसीलिए मैंने या पागलपंती करके यो मोबाइल और या गाड़ी दोई यहाँ लेके आ गयो। अरे तू तो सही में पागल है रे, तूने अब कौन सी समझदारी वाला काम कर दिया? हम अब भी चाहें ना, तुझे मार कूट के मोबाइल लेके भाग सकते हैं। अरे अब कसे भगोगा तम? मैं जब ही तो म्हारा घर को एड्रेस फेंक के आयो थो वहाँ कि तम यहाँ आ जाओ। आ जा रे दोई का दोई। सुनो रे, इन दोई के इत्तो मारनो है कि ये चोरी करनो भूल जाए।